Wa qad qala, dan bak hadis laén sungguh berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisal khulfu an ya'ida rajulu rajula wa fi niyatihi an yafiya." Hana kira menyalahi janji, bahwa janji lé sidroe ureueng agam akan ureueng agam, sedangkan dalam jazam até jih untuk dilaksanakan. Nyan hana kira khulfu. Pada dikena. Bak hadis laén kheun, "Idza wa'ada rajulu akha," apabila meujanji lé sidroe ureueng agam akan saudara jih, nyoe neutôb lom. Nyan, neutôb lom. Kubri ija ilmu baru tuan tengah teori. "Wa fi niyatihi an yafa," lam até memang ibri. "Falam yajid," maka hana lé péng. "Fala isma alaihi," maka hana dosa. Nyang keunan, al-wa'du den. Al-wa'du den. Ya, al-wa'du den, meunyoe hana, oh, udhur. Al-wa'du la yajibul wafa, meunyoe ka, oh, meunyoe ka udhur. Ya, ini al-wa'du den di dunia tu, ha, di akhirat. Di akhirat tengok dosa tu meunyoe hana udhur kan. Tapi al-wa'du la yajibul wafa, hidup, hidup nya hana pat apa-apa. Bak hakim. Nyoe na janji ngon lôn geubri rumoh saboh. Tapi ka hana geubri. Tak beutôi huköm hakim, kawa juga lagi hakim. Paham kan ya? Ha. Jadi al-wa'du den, al-wa'du la yajibul wafa, ada berdepan dengan masing. Al-wa'du den di dunia mendosa. Al-wa'du la yajibul wafa di dunia, di akhirat mendosa tu. Al-wa'du den di akhirat. Al-wa'du la yajibul wafa di dunia, hana pat pegangan untuk geubayeu, geujak bantu hakim hana. Hana wajib bercepat ini dunia. Dan saboh treuk den di akhirat pi meunyoe hana, oh. Meunyoe hana udhur, meunyoe hana udhur hana. La yajibul wafa meunyoe udhur. Ha, nyan bak huköm di. Jadi hadis. Hadis saboh wali baca, alhamdulillah baca, baca huköm.